ၶၢဝ်ႇ ပီႈၼွင်ႉတႆး ၵုင်းထဵပ်ႈ ၵဵင်းမႂ်ႇ လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်း ႁူမ်ႈၵၼ်ၸွႆႈထႅမ် ၽူႈထူပ်းၽေးၼမ်ႉထူမ်ႈ မိူင်းထႆးပွတ်းၸၢၼ်း။ မိူဝ်ႈဝူင်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ မိူင်းထႆးပွတ်းၸၢၼ်း ပဵၼ်ၽေးသၽႃႇဝ ၼမ်ႉထူမ်ႈ ၼမ်ႉၼွင်းယႂ်ႇလူင် ၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်ႁူဝ်လၢၼ်ႉ လႆႈထူပ်းၽေး။ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇၵေႃႈ ပႃးသႅၼ်ပၢႆ။ ယူႇတီႈပီႈၼွင်ႉတႆးလႄႈ ႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း ဢၼ်လႆႈမႃးယူႇသဝ်းသၢင်ႈ ၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ႁူမ်ႈႁွမ်း တၢင်းၵိၼ်တၢင်းယႅမ်ႉ ၶူဝ်းၶွင်ၸႂ်ႉတိုဝ်း ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေ ၸွႆႈထႅမ်မိူဝ်း ၼႂ်းမိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 ပီ 2025 ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ။ ၵဵင်းမႂ်ႇ မုၵ်ႉၸုမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆး မိူင်းထႆး လၢတ်ႈတီႈၸုမ်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဝႃႈ တၢင်းၸွႆႈထႅမ်ပွၵ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၵႃးၵူၼ်းၼႂ်းၸုမ်းၵူၺ်း ၸဝ်ႈတႃႇၼ ဢၼ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈၽူႈၶဝ်ႈၸုမ်းၵေႃႈ ႁူမ်ႈႁွမ်းၸွႆႈတင်းၼမ်။ လႆႈၸႂ်ႉၸိုဝ်ႈ ပီႈၼွင်ႉတႆး ၵုင်းထဵပ်ႈၼႆသေ မိူဝ်းၸွႆႈထႅမ် ၽူႈထူပ်းၽေး တီႈဝဵင်းႁၢတ်ႇယႂ်ႇ ၸႄႈတွၼ်ႈသူင်ၶလႃ ၵဵပ်းႁွမ်တွမ်လႆႈငိုၼ်း လူႇတၢၼ်းတင်းသဵင်ႈ တႃႇသၢင်ႈငိုၼ်း 150,000 လႆႈသိုဝ်ႉၶူဝ်းၶွင်တၢင်းၵိၼ်ယႅမ်ႉ တႃႇၵႃးႁူၵ်းလမ်းသေ မီးတူဝ်တႅၼ်းပႅတ်ႇၵေႃႉ ၵႂႃႇသူင်ႇထိုင်တီႈဝဵင်းႁၢတ်ႇယႂ်ႇၼႆယဝ်ႉ။ တူဝ်တႅၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ၵႂႃႇႁူပ်ႉထူပ်း ၽူႈထူပ်းၽေးသေ ၸႅၵ်ႇပၼ်ၶူဝ်းၶွင် တႃႇၵူၼ်း 800 ၵေႃႉ။ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ၵမ်ႈပႃႈၼမ်ၼႆႉ ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်တႆးၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းထႆး မီးဢိတ်းၼိုင်ႈၵူၺ်းၶႃႈၼႆယူႇ။ မိူၼ်ၼၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ တီႈဝဵင်းၵဵင်းမႂ်ႇၼႆႉၵေႃႈ မီးပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်တႆး လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်း ၽွမ်ႉၵၼ်သေ ဢွၼ်ၵၼ်သူင်ႇၶူဝ်းၸွႆႈထႅမ်။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 30 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 ပီ 2025 ၸၢႆးႁၢၼ်ၾႃႉ ၽူႈၸွႆႈထႅမ် တူင်ႇဝူင်းၵူၼ်း ၵဵင်းမႂ်ႇ လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈလႆႈၸွႆႈထႅမ် ၽေးသၽႃႇဝၼမ်ႉထူမ်ႈ တီႈၸႄႈဝဵင်းႁၢတ်ႇယႂ်ႇၼႆႉ ယူႇတီႈႁဝ်းၶႃႈ ပဵၼ်ႁႅင်းၵၢၼ် ဢၼ်လႆႈမႃးပိုင်ႈႁူမ်ႈ ၽူၺ်မုၼ်ငဝ်း ၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼႆႉလႄႈ ယၢမ်းမိူဝ်ႈၸဝ်ႈႁိူၼ်းၸဝ်ႈမိူင်းၶဝ် လႆႈထူပ်းၽေးတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၵိုင်ႇလီၸွႆႈထႅမ်ပၼ် ၸွမ်းၼင်ႇပွင်ပဵၼ်လႆႈယူႇဢေႃႈ။ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင် ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်တႆးႁဝ်း ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီလူင်တူဝ်လိုမ်းၶိင်း ယူႇမဝ်းၵိၼ်မၢင် ၽွင်းပိူၼ်ႈၶၼ်ၸႂ်တုၵ်ႉၵိၼ်းယူႇၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၸွႆႈလႆႈၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ႁဝ်းၸွႆႈၵႂႃႇ ဢမ်ႇၵိုင်ႇလီၸႅၵ်ႇၽႄ ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိူဝ်ႉၶိူဝ်း ၸွႆႈၵၼ်ၵႂႃႇၼႆယူႇ။ မူႇၸုမ်းဢၼ်ၸွႆႈၵဵပ်းႁွမ်တွမ်ၸူႉ ၶူဝ်းၶွင်ငိုၼ်းတွင်း မႃးၸွႆႈတႄႉၸိုင် တေမီးမိူၼ်ၼင်ႇ ဝတ်ႉပႃႇပဝ်ႉ ဢိူင်ႇသီၽုမ်း ဝဵင်းၵဵင်းမႂ်ႇ၊ ဝတ်ႉပႃႇၵူၺ်ႈ ဝဵင်းသႃရၽီး၊ ဝၢၼ်ႈမႂ်ႇတႆး၊ မၼ်ႈၵိုၼ်း၊ ပွၵ်ႉပႃႇၾၢႆႇ၊ ဝဵင်းမႄႈလိမ်း၊ ၸုမ်းၽိင်ႈငႄႈ သဵင်ၵွင်တႆး၊ ဝၢၼ်ႈႁူၺ်ႈသူမ်ႈ၊ သၼ်ပႃႇတွင်း လႄႈ မီးထႅင်ႈလၢႆလၢႆၸုမ်း ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ။ ဢၼ်လႆႈထူပ်းၽေးသၽႃႇဝၼမ်ႉထူမ်ႈ မိူင်းထႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼႆႉ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 19 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 ပီ 2025 တေႃႇထိုင်ဝၼ်းထီႉ 30 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 ပီ 2025 မီးယူႇ 9 ၸႄႈတွၼ်ႈ 89 ၸႄႈဝဵင်း 4,227 မူႇဝၢၼ်ႈ။ ၵူၼ်းထူပ်းၽေးမီးၵႂႃႇ 2 လၢၼ်ႉပၢႆ ၸမ် 3 လၢၼ်ႉ၊ ဢၼ်လူႉသဵင်ႈတၢႆၵေႃႈ မီးတင်းၼမ်။